Hita na subur di nangkok di na pariari. Bagas sibaganding tua ni anakhonta. Beremu raja nami, helamu di hamu hulahula nami. Situ. Alani tak kasuara kami. Ndang tarukur hami basa-basa ni Debata tu jolma. Songon i ma nang di hamu raja nami, di hamu hulahula nami. Sipanganon na so sadia, naung hupasahat hami, naung pinatupa ni anakhonta. Raja nami, Ompung Doli. Molo tung didok raja i pe, na bosur hami na raja i. Anggo dohonon nami Ompung Doli, sititi ma sihompa, hudon las di ruma. Songon i pe na boi na tarpatupa ni anakhonta, sipanganon na so sadia. Tangiang nami, Tuhan pamanamon boi pasupasu ma. Ima tutu. Di hamuna hulahula nami, seluruh tulang Butarbutar dohot tulang rorobot nami Pete. Raja nami, nunga rap bongot hita mamongoti bagas ni anakhonta, di na pamamatan ni ari na subur dohot ni anakhonta. Asi ma roha ni Amanta Namartua Debata, boan hamu hami di tangiangmu. Lumobi anakhonta na tinggal di tonga ni bagas on. Asa bagas haroan ni angka na uli on, bagas las ni roha on, bagas pardamean, bagas na gok holong. Lumobi hahipason pasahaton ni Debata tu nasida. Raja nami, nunga dipasahat hamu nangkiningan boras pir. Asa pir ma pongki tu bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami raja nami, julu-juluan nang pansamotan. Dipasahat hamu muse ulos na ganjang sitorop rambu. Asi ma roha ni Amanta Namartua Debata. Singkat ni tangiangmuna do i, asa ganjang umur ni anakhonta. Torop pinompar tu angka tingki-tingki na naeng ro. Raja nami, asa bagot ma inna na marhalto, buduk ma na marrugian. Horas hami raja nami naung manjalo, tu gandana di hamu tulang hulahula nami na mangalehon. Raja nami, sitangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan, di panggabean parhorasan naung tahalashon i, di ulaonta sadari on, na pamasuk bagas do di anakhonta, di manang nami do parhorasan nami, rap do pangpunca raja nami. Songon i ma hupasahat hami tu hamu, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu angka hulahula nami. Boti ma. Jadi hupasahat hami ma tu boru nami. Hamuna ompung nami, bapa nami, inong nami, hulahula nami. Las do roha nami, hami horong boru, di gokhon dohot joujoumu, di na mamasuhi bagas sibaganding tua hita di tonga ni bagas on. Intap ni na tarbaen hami, huhobasi hami do sihobasan di ulaon las ni roha di bagas sadari on. Hami horong boru, nunga sisada tangiang rap dohot na torop, asa bagas sibaganding tua on, bagas na hot di batubatuna, gogo di hansinghansinganna, gomos di rahutrahutna. Sai bagas pangalapan hahipason, pangalapan uli, pangalapan ragam ni las ni roha ma bagas sibaganding tua on tu hamuna saluhutna hulahula nami. Sai jumpang ma songon hata Batak na mandok. Laos i ma nang tangiang nami, mabaor ma aek puli sian tano ni Simanjorang. Sai hot ma bagas on, bagas na uli, inganan ni ragam ni las ni roha. Ima tutu. Binuat ma hodong baen balubas, pangko baen pagabe. Di na mangingani bagas on hamu, angka ianakhon dohot angka pomparan di tingki na ro. Sai sahat ma sihoras-horas, sai sahat ma sigabe-gabe. Ima tutu. Rupa gomosna hata Batak na mandok: Binuat ma hau toras sinandehon tu sopo di balian. Dijalo hamu ragam ni silas ni roha, sai dao ma na naeng badia. Ima tutu. Huujungi hami ma sahat-sahat ni solu, sahat ma i di rondang ni bulan. Di naung sahat mamasuhi bagas on, leleng ma hita mangolu, sai tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. I ma tutu. I ma tutu. Sahat ma na uli, sahat ma na uli. Jadi. Horas, horas. Hupasahat hami tu bere dohot ibebere nami. Bere dohot ibebere. Dia Simamora, Simamora. Gabe jala. Hupasahat hami tu bere nami. Nasa mangalap tu rumah tangga guru sekolah. Pariban, pariban. Pariban, na mangalap boru Sitorus. Gabe ma jala horas. Jadi nuaeng pe hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami, tu hamu hulahula nami. Alai songon dongan sahuta. Oh. Hupasahat hami tu raja ni dongan sahuta nami. Horas ma jala gabe. Manang na gabe ma jala horas. Patole. Jadi dos ma roha. Ala ni i nama, hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Alai parjolo ma tu tulang nami, ate. Parjolo ma tu raja i, tulang nami Butarbutar. Nian ma hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Hamu ma raja nami na mangaturhon tu hulahulanta tulang rorobot nami, ate. Jadi, amang, binoto do adat ni suhat na suhaton sibaganding tua, ni sibaganding tua, rumah. Naung pinangke ni baru hata on. Molo sibaganding tua, boi baen berek on, elak on. Horas-horas ma i, bolon batu ni ruma, bolon batu ni sopo. Gabe ma hamu amang, upa di amang na. Jadi molo songon di au nian, adong na mangke nian, mungkin na, alai ndang di au i. Jadi sada tu au, tulangku do nian, parjolo nian, parisuk tu au. Tulangku, anggo martulang do Siregar tu Sirait, eh, tu Panjaitan. Alai, molo tulangku do Panjaitan, di dia mau mali bang. Angka i ma asa hupasahat tu tulang, molo torus do inna. Jadi molo anggo tulangku tuson, nunga unang gabe, gabe, jalo ma. I ma tutu. Jadi, ala i nama, hupasahat hami ma tu raja i, hulahula nami Sitorus. Laos hamu ma raja ni Papua. Jadi, ala sahat ma tu hita rombongan hulahula. Jadi, na roha nami, asa raso tu hita nami, hupasahat hami ma parjolo tu raja i, tulang nami Panjaitan, ala on ma nuaeng tingki laos hami pakuhon tu raja ni amangborunta, di bebere muna, na roha nami, parjolo ma tulang nami Panjaitan. Dos ma rohanta, sada silompa gadong, dua silompa ubi ma, ate. Molo tung au pe mangkatahon, sude ma hita taruli. Jadi di hamu bona ni hasuhuton marga Siregar, sipahasa. Sipahadua na sipahatolu, sipata do hulahula, sipata do boru. Ia au na mangkatai on, marbona tulang do anggo tu Siregar. Alai ala mangkorhon di ulaonta sadari on sian hulahula ni, sian tulang ni hulahulamuna, haroronami, ba tung las ma rohamuna, tulang, molo tung pe huhatahon amangboru. Jadi mangkatai ma hita, mauliate ma parjolo tadok tu Amanta Pardenggan Basa i, ala dilehon do di hita hahipason, di na marliat marlolo hita, paadop-adop, padompak-dompak di tonga ni bagasmuna. Sai anggiat ma antong on bagas sibaganding tua na marampang na marjual, sigomgom nasa pangisina. Dihuhuasi muna nangkaningan di amangborunami marga Siregar, i ma di ulaonta sadari on, di na mambongoti bagas na imbaru ma hape hamuna di bagas sadari on. Jadi jolo, parjolo ma pinasahat tu hamu amangborunami. Ia nunga sun antong nangkaningan di las ni rohamuna, dipatupa hamu nangkaningan sipanganon na tabo dohot aek sitio-tio. Asa dohonon ma nunga bosur hami mangan indahan na las na pinatupamuna i. Sagat hami tong marlompan juhut tanggotanggo na godang i. Sombu na muas nami minum aek sitio-tio na pinatupamuna i. Ai disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do tabona, sirsir sirana, hona dohot asomna. Asa dohononnami ma, binuat ma timbaho binahen tu salean. Horas ma amanta raja, inanta soripada na manganhon, marlipat ganda ma singkat ni i di hamuna na mangalean. Suang songon i ma nangkaningan amangboru, di na ro hami adong nangkaningan dibuat hami, dibuat i ma hunti-hunti ni nantulangmuna na marisihon boras sipir ni tondi. Suang songon i nangkaningan dohot ulos, ulos na ganjang sitorop rambu. Molo tung songon i pe na boi tarbuan nami di hamu amangboru, asa tung las ma rohamuna. Asa dohonon ma songon hata ni situa-tua na mandokkon, pucuk ni jabi-jabi ma inna tu bulung ni simarlasuna. Tung songon i pe na boi tarbuan nami sian tulangmuna, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ia nunga marhuhuasi antong hamu nangkaningan amangboru, di taringot tu ulaonta sadari on, i ma di na mambongoti jabu. Toho ma i nunga tarida tutu. Nunga ojak hita, hundul hita di amak tiar dison, asa tung tiar ma antong panggabean, tiar ma parhorasan. Di bagas ni jabu, bagas na baru on, tangiangnami ma antong on, asa anggiat ma bagas sibagas, bagas simangguliman on, bagas sibagandingtua, bagas, sai anggiat ma on bagas na marjual on, na marampang na marjual, na marsangap na martua, sigomgom nasa pangisina. Bagas na hot ma on antong di batuna, hot ma on antong di gulang-gulangna, togu nang di pangarahutna, dasip nang di hansing-hansingna. Asa dohononnami ma tu hamu amangborunami na tinggal di bagas on. Panggu do inna anggo panggigis, pangko do anggo pangarahutna. Sai anggiat ma bagas on na so ra tiris, jala bagas on sigomgom nasa pangisina. Asa lomak ma antong silinjuang, lomak ma so pinaloan, manang na tu dia pe, tu dia pe hamu, amangborunami, berenami, mangalangka, sai tusi ma hamu antong tongtong dapotan. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat dibongoti hamu bagas na imbaru on, sai leleng ma antong hamu mangolu, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Songon i ma hata sian hami, tulang Panjaitan. Boti ma, mauliate. Ida ma sian hamu tulang. Jadi sahat ma hita, na roha. Molo au dope borunami, andorang so hita na marhahamaranggi, boru, bere, bere. Jadi mauliate ma, na rohangku, jumolo ma ra hamu, ala hami ma non pangapulon, pangona te, Joshua Hanta. Jadi, terus mauliate, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna, di na marlas ni roha, di hamu laenami, rap dohot ibotonami, songon i nang bere ni laenami. Di naung simpul dipauli hamu bagas sibagandingtua. Anggiat ma bagas parnamangan, parnamangan boru ma on di bulan na ro. Sai hot ma di batuna, tusi ma di musina, labok ma di tarupna. Ate di hamu lae, boru, borungku. Jala i do pos ni rohanami, sian hami hula-hulamuna marga Sitorus. Sai anggiat ma tutu pangalapan gogo, pangalapan sangap ma on di bagasmuna on. Jala lengkap partangiangan ma on di bulan na ro. Ate di hamu lae, boru. Jadi molo tung pe nangkin ro hami sian hula-hulamuna, otik di bokal di boras sipir ni tondi, asa pir ma na pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, luju-luju nang pansamotan. Ini jalan di pasar tani so, tanpa di sorong mati di hamu. Marhite-hite dua sorong. Ndang boi ulos-ulos bilang ndang boi, anggo ulos ni tondi, Amanta Debata ma na pasahathon tu hamu saluhutna pangisi ni bagas on. Jala marhite i, dipasahat hamu angka sipanganon dohot juhut na tabo, asa ro ma tu Tuhan na tua-tua, parok na maratu na tubu na lobean. Horas ma hami na manganhon, tu gabe na ma hamu na mangalehon. Jala nunga sun simpul dimasuki hamu bagasmuna on, asa ro ma tu hata na manimpuli, asa sahat-sahat ni solu ma na sahat ma tu bontean. Nunga sahat di bagasan, dimasuki hamu bagas, bagas ni Tuhan. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Yo, yo, yo. Ayo, sahat, sahat. Jadi, mauliate ma, manambai sian hami saluhutna. Di hamu raja ni amangborunami, las rohanami dipatupa hamu ulaonta di apala partopot on. Di na mandok mauliate do hamu tu Amanta na martua Debata, sidung bale-balemu dipatupa hamu. Hupakilalahon hami do i na mandok hamu nang doli na lam gogomu, asa sidung bale-bale on. Na mandok mauliate do hamu tu Tuhan i, ala dilehon do tingki, dilehon gogo, dilehon nang rejeki, di na patupahon bale-bale. Sibagandingtua hamu raja ni amangborunami. I do na huhalo hami nang marlas ni roha hami. Laos huboan hami ma nangkin boras pir. Anggiat ma tutu marhite angka haroronami. Pir ma pongki, bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondimuna raja ni amangborunami. Luju-luju nang pansamotan. Laos raja ni amangboru, holongnami pe hupasahat hami do. Anggiat marhite holongnami, sahat nang pinta-pintanami di hamu. Marhite ulos, siganjang rambu dohot sitorop rambu. Anggiat ma tutu marpinangi Amanta na martua Debata di hamu na mangingani bagas gabe, siboan dame on, siboan las ni roha, nang gabe angka parembasan ni anak, parmeaman ni boru di hamu na mangingani bagas. Sai sehat-sehat ma hamu nang raja ni amangborunami dohot angka pahompunami. Suang songon i nang ris hami mandok hata na uli, hata na denggan di hamuna raja ni amangborunami. Anggiat ma marhite i tutu nang saluhutna hami hula-hulamuna gabe jabu pangalapan tua ma on di hamu, jabu parmeaman ni anak on, parmeaman ni boru. Anggiat ma tutu lam angka dame nang sian Tuhan i mian di hamu. Jala songon na nidok ni naposo na i, molo ahu dohot dongan sajabungku manang seisi ruma, ingkon Jahowa do oloannami. Ate amangboru, i ma ra na boi sidohononku manambai pos ni roha di hamu. Jadi di hamu raja ni amangborunami, di naung margantian hami tutu pasahathon angka hata na uli, hata na denggan di hamu. Nunga tung las rohanta saluhutna, ninna rohanami, laos hami na mampakuhon ate amangboru ate. Di naung sirsir hami songon na manuan, naung na madabu, jojor songon na manuan, di angka pasahathon hata na uli, hata na denggan raja ni amangboru tu hamu. Anggiat ma tutu antong martinangi Amanta na martua Debata. Songon hata ni natua-tua na mandok, tingko ringgir-ringgir, bulung ni rata-rata. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu sian hami saluhutna horong ni hula-hula muna. Sai pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Marpangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan sian hami saluhutna horong ni angka hula-hula muna. Ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat hata na uli hupasahat hami tu hamu. Sahat ma hita on gabean jala horas-horas. Songon i ma hata pangampu sian hami hula-hula muna. Ampu hamu ma na uli, sauli hamu ma na denggan raja ni amangboru. Boti ma sian hami horong ni hula-hula muna saluhutna. Di Siborongborong, Martinus. Es manis. Itu tulang. Ada. Saparo pe, saparo. Nga, daong. Jadi, mau lihat yang mana, Ani? Jadi, apa tuh? Kalau simpel tuh, Pak, itu sudah pernah itu. Oh. Ada rasa takut, kalau aku masih ketemu, pasti ketemu gitu. Jadi, apa namanya, Bro? Persoalan. Kepala dari yang. Oh. Jadi, untuk mau. Jadi, soal itu. Masih orang karena liburan masih parah. Oh, ini anak guru dulu apa, Om? Ada? Iya, Pak. Oh, iya, iya. Kalau ini gratis juga, Pak, Om. Soal itu nama sayangnya, Tuhan. Aku masih puluhan, Om, Bang. Ayo kamu, ayo. Alang dia lapik. Ayo dah, lapik nang. Aku lapik lah. Iya. Buat, no, nasi tangan mana? Biar dia buka mundur deh. Aja mundur pun. Oh, 0827 6658 58 9229. Dua sia. Dua sia. Itu? Iya. Namanya Argo. Namanya Argo. Argo Pujaura. Si Kembar. Si Kembar. Bulu di bawah. Jadi, alasannya kita, kan? Na waktu pertolongan datang mangap. Ada domu, domu, domu. Ada ya, hormat, domu, domu. Kasih kopen, mau ya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhan. Di hamu hula-hula nami Sitorus, tulang Bao. Ulos siganjang ni rambu. Mauliate ma raja nami di las ni roha muna i, di na pasahathon i hamu tu anggi nami, di na masuki gabe, gabe tuan. Jadi, on pe di hamu anggi nami, di ama ni Mega. Hamu olo, hamu ma tu Tuhan i di na boi hamu padohot bagas sian bagas dohot bagas pangantaran ni anak, paripason ni boru ma bagas on dohot langgatan parjamitan on di huria i. Hamauliatehon hamu ma selalu tu Tuhanta. Memang hubege do, hubereng do, huatik do sandiri do kinerja ni ama ni Mega on. Bagak. Laho do jam 6 pagi, mulak jam 7 sore. Seberkan itu mau hoba, anggia. Dia mau dihobobo. Asa adong parburu-buru. Ia nakon na pinalomon ni Debata Tuhan. Jadi, on pe ala pahampuna ma. Hami sapoda na suhut tu hamu saluhutna, karena mangkolong hami tarlumobi tu dia, kalau hami dalam. Adong do na dua-dua. Asa tapangan na dalan tu huta, balalu na dalan tu jabu. Angka hata pasu, pasu gabe, pasu horas na pinasahatmu tu anggi nami parbagas on. Sonang ma muda, sonang ma muda. Jadi, on pe ma muda. Asa saur ma na denggan, saur ma na uli tu angka hula-hulanta, tu angka ampu damang ma na uli. Sudah putih. Mauliate ma parjolo tu Debata pardenggan basa i. Di hamu ma hula-hula nami, tulang nami. Molo so huaku hami raja nami, angka na uli, angka na denggan. Tong gabe parhorasan ma biasa. Tama rohangna parjolo, mauliate ma di haroro ni sidiham na sahula-hula nami. Tulang sahat tu tulang rorobot, Raja i Panjaitan na sininga. Raja nami, nunga diuak hamu boras pir dohot ulos na ganjang sitorop rambu dohot dengke simudur-udur, dengke na mokmok, dengke saur, dengke na matilat-tilat di batu di atas ni indahan na las. Asa las ma pintu roha nami, las ma nang partondion nami, lumobi anak dohot parumaen nami, rap dohot pahompu nami di tonga ni bagas on. Raja nami, ndang dohonon so hurang panjalo nami di hamu, di pangalangka nang pe di pangkuling nami. Raja nami, ompung doli, hula-hula nami dohot tulang nami. Asa parkala sipillit-pillit parjolo bagi di angka na hurang lobi panjalo nami, raja nami, ompung doli. Tangiang nami Tuhanta ma na mangapul-apul. Iya. Asa ampuon ma tu angka na uli parhaloan ma na denggan. Asa i marjulak-julak ma antong, marjulak-julak sian bagi, julak-julak ma i, naeng ma tu gabu-gabu. Angka hata pasu, angka na uli panggabean naung pinasahatmu raja nami tu anakkonta, naung mamongoti bagas na ganding dohot na sogot, ampuon nami ma ingkon martonga ni jabu. Asa tingko inggir-inggir, bulung ma i rata-rata. Di angka hata pasu-pasu, hata panggabean naung pinasahatmu, sai pasahathon ma Amanta na martua Debata. Sahat ma solu, tilobu tu bonteanna. Nunga sahat ulaonta di bagasan ni ari on, sahat ma hita tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Sidok boti ma hita, raja nami, pasahat hami muse tu hamu.